Fa, padrino? No res, así estigo, pensant y dormint. El dormir m'achuda a pensar mes fondo. Tamién me n'acordo de cuentos d'ixos que a tu y a tota la mainada tos fan molto goi. Quers que te'n conte uno? Sí, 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 espere-se, que me siento astí al suyo canto. Yera una vegada un home que anabe caminant dan un burro y que se va trobar una chaqueta. "Ui, una chaqueta, qui l'hará perdeu? La guardaré ta si me fa falta, vai." Al cabo d'una estona, la chaqueta se le va caire sin que se donase cuenta, y diu: "Oh, qué raro, una altra chaqueta. Parece que hue totz la pierden. Bueno, la fotré a lloms del burro per si pllou." Pasabe l'home per encima un puent, y coma se vei que s'hebe bebeu bel vaso de vino de mes, la chaqueta se torna a caire y diu: "Mira que ye gordo, así i hai una altra chaqueta. Coma ya n'he trobau dos, ista la voi a tirar", y pille y la rebata a l'aigua. Total, que se fote a plloure y se va a posar la chaqueta y se done cuenta que no'n tiene cap. Yere siempre la misma chaqueta que se le cayebe. Qué majo, qué majo! M'ha feto molto goi. Me'n puede contar un altro? No, hue solo iste, demà ya verem. Nena, nena, au, venga ta casa, que tenim fayena. Qué barbaridat, siempre chugant y siempre dan la choldra. Bueno, padrino, me'n voi, que me grita mamá. Ya pot pensar-se un altro cuento ta demà en istes hores. Au, chiqueta, así que viengo a buscar ista bordegota. Siempre estaría dan l'abuelico de casa Chorchi. No fa res mes que calentar-le la cabeza dan cuentos. Claro, coma no tiene altra fayena. Ta yo que tiene trato dan bruixes u bruixots. Pero qué te pareix a tu, que no fa res en tot lo día y va llimpio, ben afaitau, la casa la tiene coma l'oro, els corrals sin fiemo, els animals ben cuidats, els pallers pllens y tot llimpio coma la patena? Tot el lugar ye la misma cosa. Això ye cosa bruixes. Parece que i hai boires royes, demà serenera. Sí, boires royes per la nit, serenera pel maitino. Escolta, nen, tu que yes vecino de l'abuelico de casa Chorchi, no harás visto a les bruixes entrar per la nit a casa suya a fer-le tota la fayena? No, yo no he visto res. Ya me miraré per la ventaneta que dona a casa suya, a ver si en veigo bella cosa. No, lo que faré ye puyar-me-ne encima d'un arbre y així espiaré millor. Això, això, a ver si podem sabre qué misteri ye iste. Seguro que ye cosa de bruixes, seguro. A ver si mos posem a fer fayena. Qué fem, qué fem, qué fem? Primero me fetz el sopar. Quiero un poco de verdura y un ou pasau per aigua. Qué fem, qué fem, qué fem? Cada vegada anetz mes aprisa. Ara limpietz la cocina y tota la casa. Qué fem, qué fem, qué fem? Anatz a llimpiar el corral y el prau que tos va quedar ayere, y tos donaré fiesta. Qué fem, qué fem, qué fem? Yera hora de colar-tos al canut. A dormir! Tenibe ragón la doneta de l'altro día. Això ye cosa de magos. Se m'ocurre que podría pillar el canut de l'abuelo y que ixes homenichons me fesen la fayena. Coma el yayo duerme siempre, no me resultará dificil sacar-le. Y me farían tot lo que tenim atrasau a casa. Això ye cosa de magos. Me parece que me va saldre el corazón del pit. Mira que si ara se despertase, igual me foteba un lapo que me dixaba a terra. Que no se desperte, que no se desperte. Primero me fetz el sopar, quiero lo mismo que le vetz fer a l'abuelo, un pllat de verdura y un ou pasau per aigua. Ara sí tindretz fayena. Limpiatz-me tota la casa, que está prou puerca. Qué fem, qué fem, qué fem? Anatz a llimpiar el corral de les vaques y, cuan acabetz, llimpiatz totz els prats, que están pllens de cagades, de pedres y de rames. Els quiero que uno i puesca menchar sopes allí. Tindretz que llimpiar tota la nit, perque al corral i hai mes d'un metro de fiemo y tiengo 40 prats, al cual mes puerco. Qué fem, qué fem, qué fem? Au, anatz a dormir, que ya no i hai mes res ta fer. Qué fem, qué fem, qué fem? Que tos digo que anetz a dormir. Qué fem, qué fem, qué fem, qué fem? Que no i hai mes fayena! A dormir, he dito! Qué fem, qué fem, qué fem? Colar-tos adintro del canut. Qué animals! Casi m'afoguen. Ya t'heríes mereixeu que t'hasen escarmentau. A qui se le ocurre chugar dan istes duendes u diapllerons, que tienen que estar siempre fent bella cosa, si no se te posen al cuello y pueden ufegar-te? Y molt mal feto. Primero que coles el naso an que no t'importe, y después que pilles lo que no ye tuyo. Tiene tota la ragón, padrino. Pero ve vere qué usté febe dan ixes homenets, y coma a casa nuestra i hai tanta fayena, y estem mi pai y yo solos ta tot, no me ve poder resistir, no ve poder. Y tota la nit m'han feto tot lo que yo haría amenisteu un an entero. No le diga a digú, no le diga a digú. Bueno, al fin y al cabo, yes de buenes maneres. Ara que sabes el secreto, te dixaré als diapllerons ta que t'achuden. Pero en cuanto una altra persona s'entere, perderán tota la machia y no nos farán res, ni a tu ni a yo. Així que a tancar el pico. Y cuan yo falte, tu serás l'hereu del canudet y podrás tindre una vida mes regalada. Gracias, padrino, gracias. No hu contaré a digú. Y si le fa falta cualquiera cosa, diga-me-hue. Ya t'hu diré, ya t'hu diré. Y ara, di-les adiós a ista chent, que pasen buen estiu y hasta l'an que viene.